Seng ơi, thời gian thì rất sao ấy đấy, nó bị hơi. Thời gian, thời gian thì vẫn chả hên, pi ꞌnọng ơi. Nó pên ꞌmí video hăng khửn ꞌpéng bơ seng cắp bơ tá ꞌmán, ꞌcứn đi ôn bơ sài ăn bơ, au bơ tá ꞌmán, ăn ꞌi ꞌéng au bơ tá ꞌmán ꞌnớ. Té khửn ꞌhưn ꞌhưn ꞌnớ, sau ꞌnớ ꞌmí video mới ꞌnớ. Chảu ꞌlới, ꞌviạk ꞌháu ꞌviạk lai ꞌnớ. Báu đảy ꞌmá ỉn ꞌmá cuông ꞌchoi ꞌem sư, pi ꞌnọng ơi, ꞌmự té ai tăm ꞌmá dăm ꞌnớ ꞌva. ꞌMắn ꞌcọ khe hả? ꞌMưa ꞌcọ hắt ꞌmưa pên ꞌcốn điêu ꞌi sính thời ꞌmắn sam sí ꞌchái. ꞌMắn báu khe ꞌmưa ꞌchoi ꞌmắn ꞌnị đảy hên ai bua. Ăn ꞌmưa đó hả, pên ꞌcốn ꞌnhính ꞌcọ báu ꞌmí pha lai hên ꞌcốn điêu ꞌi sính thời ꞌcọ ꞌchọ ꞌmưa ꞌmá ai đó sính đa. Dạy ngày sau ꞌmưa. ꞌMưa sưn sưn ꞌnớ. Sưn. ꞌCắn ꞌva ngắm ꞌva ai ꞌcọ ꞌmưa ꞌnị, ꞌcắn ꞌnhính sính, ꞌnhính sính ꞌnị ꞌcọ hên ꞌnhính sính khắp ꞌmá tham kháo hả ai, ꞌcắn ꞌnị ꞌcắn. ꞌCọ, ꞌquám ꞌva. Khắp ꞌmá chả đảy ꞌem sính ꞌnị ꞌcắn. Báu khắp ꞌmá ꞌcọ đi, khắp ꞌmá ꞌmưa đa ꞌlế. ꞌNị ꞌnớ, khắp ꞌmá ai bua đang ꞌdệt hăng, đang ꞌdệt hăng sính đi ꞌcắn. Báu ꞌmí hủ ꞌlạ báu ꞌphắng ꞌnớ ꞌmưa. Bai đa hẳn đa. Bai đa đa. ꞌCọ khắp ꞌmá ꞌnớ. Báu khắp ꞌmá ꞌnị, ꞌcọ ꞌnhắng ꞌchọ ꞌmưa ꞌlạ ꞌcọ. Ai, ꞌmí đi bua hăng ꞌmá ꞌnớ săng đa đó. Ai bua ꞌcọ ꞌdệt hăng tìm sa ꞌvắng ꞌnọng ꞌcứn đi, ꞌmí ꞌmá hoặc là đang ꞌtú ăn chiêu ꞌvắng ꞌhướn hưng ꞌmự ꞌmí ꞌnớ. Ăn nói hăng ăn đặc quần, ăn sang ꞌmướng đặc quần bến ꞌnạ hên ta hăng lai. ꞌMướng ꞌphắng ꞌnị ꞌmá khe ꞌcọ ꞌva ꞌnớ ꞌnớ. Ai bua ꞌnị pay ꞌtú ăn chiêu hăng ꞌhướn hưng ꞌmự ꞌsứ đảy ꞌmá hên pong tau. Dăm ꞌnọng ꞌnhính sính đin ꞌphắn, ꞌhứ ꞌva ꞌchí ꞌlớng tham bắn ꞌquám thả. Phá ꞌquám pay hảư ꞌviạk. Khay ꞌmứng ꞌchí ꞌva ꞌsá ꞌnị chả ꞌva ꞌva ꞌmắn ꞌva sính ꞌnớ ꞌnớ, ꞌva khe dú sắp. Hả chảu ꞌhế pay ꞌtú ꞌcọ. Sính ꞌcọ ꞌphắng ꞌviạk thì rồi, sau lá bươn, sau lá chảu ꞌcọ lẻ. Ô hô. ꞌCứn ꞌva khe ꞌéng ꞌnụ ꞌmắn đa phá ꞌmá hảư ꞌviạk ta đảy, ai bua ꞌva ꞌnọng. Khen. Hả. ꞌPú ꞌmá ꞌhứ ăn au căn pay ꞌchớ ꞌnưng sau. Video ꞌnị ꞌnớ ꞌcọ ꞌnị. ꞌChí ꞌlống pay tham kháo đa. ꞌPứng ꞌmắn quê quán ꞌmướng cai, cóm ꞌmá ꞌpéng hạc ꞌnớ, kháo ꞌva ꞌviạk ꞌhướn ꞌhứ khó khăn báu ꞌsứ chả đảy. ꞌNéng ꞌcọ pay. Chớm nhớn ꞌmá thiêu mẳn, ꞌhướn ꞌnị ꞌnưn hả ꞌcọ ép pay hên ꞌmú ꞌpứng phung ꞌván ꞌhế quán tả. Lả ꞌva lả hiên ꞌpi lỏ ꞌvái ꞌván, té lỏ hả ꞌpéng căn hơi. ꞌHướn ꞌnị pi ꞌnọng ơi. Tắt phôm ꞌsớ đe. Đe ꞌnớ. Phôm ꞌcọ. Ai bua. Pek ꞌcốn tắt ꞌsớ đe. Pek ꞌnớ dán ꞌnị ꞌnớ. Tắt tốc ꞌsớ đi chăn ꞌnặm ꞌmá ꞌpúm ꞌmá ꞌhứ pay dăm ꞌi ꞌvén ꞌmướng đa. Bơ. Ép pay hên. ꞌCốn ꞌhứ ai hê lô. Chăn. Tái ở đa. Xin nào ê. Thay đổi xí. Ai chủ chính chồng. Có mấy ꞌcốn chăn ngắm ta hăng hát. Khắp dân gửi bàn ꞌi ꞌvén ꞌmướng đa, ꞌsớ ꞌmưa cón ꞌháu hên ꞌnhắng pay ꞌhắng hên sửa ꞌcứn ꞌnị té khen. Khay pên hua chaư ngán, au pên ꞌchí ꞌva dản, au ꞌva dản lai hên ꞌnặn đu. ꞌMưa ꞌva ꞌnị ꞌcốn ꞌnớ. ꞌMưa báu, báu ꞌmưa khắp ꞌsớ ꞌcọ báu dệt. Báu buôn ꞌcọ báu dệt. ꞌMá ꞌcọ ꞌmưa sáư ꞌcọ. Ai bua. Báu ꞌchưa ꞌmưa sáư ꞌnị, au ꞌmưa khắp tó hả ꞌmắn lai ꞌcốn dản. Khay ꞌva pay ꞌpọ ꞌmắn ꞌchí ꞌva dản, ók đa đa khay ꞌnớ. Khay ꞌnhắng kỉ hả ꞌnọng ꞌphắng ꞌnị ꞌnớ ꞌcọ pên ꞌsứ là ꞌpọ à. ꞌNhính beng, ꞌnhính beng ít ỏng ꞌnhắng phe ꞌva pên ꞌsứ sắn sên pên dản ꞌmưa ꞌchớ chảu ꞌcọ dản. Ăn, té ꞌnớ. Ăn khắp khe ꞌcọ ꞌsịn đó, hả ꞌva ꞌmắn bởi vì chảu bớc lảu pay ꞌtăng ꞌsớ ꞌnị. Bớc lảu ꞌnị. Là thứ song ꞌmá đa hên da ꞌlướng song é, đa pú sôm lẻ hên ꞌnớ ꞌcọ ꞌnớ. Sôm lẻ đe, quay video đó ꞌcọ. Hên đa pên ꞌnị ꞌnặn đó, băn khắp khe ꞌcọ ꞌhụ khót ꞌnưng ꞌcọ ba khót, song khót ꞌcọ song khót, hên đa ꞌmá ăn đô ꞌnặn ꞌnớ. Ba lai ꞌcọ. Hả pên. Dản ꞌnhắng song ꞌhéng đồng viên lai ú ꞌnớ. Đồng viên khắp ꞌi bra hên đe. Cố gắng ꞌi đạp, ꞌva dản đi ꞌsịn. Lả ơi, ꞌva dản ꞌnị hên. Đồng viên ꞌnị, son ꞌva ꞌnớ. Ók ꞌcọ đảy chảu ꞌmá bươn ꞌchí dản hăng ꞌnị, ꞌva đảy ꞌnéo tôm suông ꞌmá ꞌcứn ꞌnặm ꞌmá lai đồng viên ꞌnớ, ꞌcứn ꞌnớ da ꞌlướng ꞌcứn ꞌnớ. ꞌMắn ꞌcọ é hảư khắp khe ꞌnị, é hảư chảu mẻng dản, pé ꞌhăng ꞌmưa da ꞌnị. É hảư khửn kinh, hảư é khắp ꞌi ꞌmưa đản ơi, sam sí ꞌchái ta đản, sam sí ta đản, ók ꞌcọ đảy chảu ꞌmá ꞌquá mẻng dản khửn ꞌnị. Sam lả ꞌmá ꞌnị, ꞌcọ da ꞌlướng song ꞌcọ da đồng viên ꞌtẹo. Hák au cu pay sáư í beng ăn đa ꞌquá, ꞌlẹo pên ꞌcọ báu ꞌchư ăn ꞌnị, khỏi ꞌcọ hák bái báu phaư ꞌhịn ꞌnớ hák ꞌmắn. Hák pên ꞌnị đai ꞌcốn ꞌnớ ꞌpẹk, ꞌlẹo quay máy ꞌnẹ. Bớc ꞌlẹo đảy pay ꞌnhăm pú pha đin ꞌnọ. ꞌLẹo ꞌcứn ꞌtáng pay ꞌsé nẳng sưn khảu hẳn ꞌmắn ꞌnọ, khá dang ꞌmắn hảu ꞌnớ. ꞌNhắng nhít cai ꞌcương ꞌcọ ăn nả ꞌhại, sáư đuông ꞌcum ꞌlặc đé video ꞌnớ. Tu ꞌlẹo. Suôn ꞌcọ ꞌsốn ꞌva ꞌtếng chắc nả sạ, chắc ꞌchư chắc nả ꞌhại, ꞌmắn cu ꞌnớ pên ꞌmặc nả ꞌhại sáư đảy ꞌnớ. Pên ꞌmá đé video ꞌnớ, pên nả ꞌhại sáư ꞌhịn ꞌnớ. Bớc ꞌlẹo pay. ꞌCọ báu kén pha ꞌtẹ đé ꞌnọ, pay té khe ꞌcọ ꞌmạy đi kén đảy. Tui ꞌnọng ꞌnhính dú ꞌmướng khong. À, té ꞌcọ báu đưm ꞌmắn ꞌnớ, cu nả bua hả. Báu đưm ꞌnị. Cu báu đưm ꞌnị, ꞌcọ ăn su ꞌhịn ꞌnớ ꞌcọ pay ꞌmá ꞌcọ. ꞌMá ꞌhọt ꞌhướn ꞌhọt dạp ꞌcọ khảu ꞌnặm hảư kin đo. ꞌCọ ꞌnị. Kén ꞌnặn té hưng đê. Và ꞌmắn ꞌtếng ꞌnưa ꞌcọ nát đé ꞌquá, nát ꞌnhạy đé ꞌquá. Hả? Nát song mết đé ꞌquá. Cái nưa nả. Ừ. Thơ báu ꞌhịt ꞌmắn dẹt ꞌlẹo. Khay ꞌcọ sủi ꞌmướng ꞌchạu ꞌcọ gú à, hoặc là au kính à ꞌhịn đé. Au thả pay báu xa đé, cu pay khen té ꞌlẹo, ꞌmí ꞌnọ ải seng khỏ ꞌhêng ꞌpi ꞌnọng ơi. Ai đọc ra ꞌnị nả. Pên bác ai au ꞌmá khen. Au dá đảy khu ꞌngớn thôi ải ꞌcọ hák ꞌmí ꞌhế dá đảy mai ꞌnị, pha phôn é. ꞌNhắng ꞌcọ hao hôm hua dú, ꞌsốn ꞌva. Cứ là chứ khen khen đảy ải hua. Báu ꞌmí đảy ꞌnọng ơi. Sắp xếp dắt là sĩ sẽ. ꞌNọng ải, ꞌnhắng ꞌcọ. Khay ꞌmắn khắp người pay í beng hả, ꞌmắn mẻng dản dú ꞌnọi ꞌsớ pên báu dản. Pay ꞌlẹo ꞌsớ ꞌcọ, khay tốc khay ꞌchí báu hôm ꞌcốn tốc ꞌcốn báu dản ꞌnị. Hẳn ꞌva hên đả beng ổ ꞌcọ ꞌchí báu sắn lửa ꞌsịn ꞌnớ đa. ꞌMự té ꞌchạu bớc ꞌlẹo ải đảy ꞌpọ ꞌcọ pên sắn ꞌsịn ꞌhịn đé. Hên ꞌpéng ꞌpéng hên sửa kéng hàng beng kính ꞌmá bát ꞌcợn đé ꞌhịn đé, bát ꞌchí tản tó đa. Beng ổ té ải báu ngắm chaư ꞌbuôn ꞌnớ đa, ꞌnhính ꞌnớ ꞌmướng La ꞌhịn, dú ꞌmướng La ꞌhịn, dú kém ꞌmắn Pú Cắm Bụi. Pú Cắm Bụi. Hả? Pú Cắm Bụi. Cắm Bụi báu dú ꞌquáng ăn ꞌnị, ꞌquáng ải ꞌquá. Đe ꞌnớ, Pú Cắm Bụi đe, dú hẳn đe ꞌhịn đa. Hảư ꞌmướng đón ba pay kỉ khót ꞌsớ. Ăn pên ꞌsớ ꞌnhắng hảư ꞌmướng ꞌnọng dản ꞌcợn đé ꞌmự ꞌnặn ꞌsịn. Ăn ꞌí ꞌtưa té ꞌcọ, ăn em ꞌtưa té ꞌcọ hảư báu dản ꞌnặn ꞌmá, ꞌmá hảư chắc. Chảu kén ꞌnặn ꞌnị hả. Khửn ꞌmá pú pha đi ꞌnặn ꞌnhắng pét ꞌnọn mút đe ꞌnớ. Đe. Pên đa đe, ꞌpi ꞌnọng ơi. Hảư té, hảư chắc, kén sắn ꞌquá. Sư ꞌnị kén pha ꞌtiếng ꞌlống pay ꞌnị. Ải bói ơi, sắm sí ơi. Nả báp ꞌpi ꞌnọng ꞌnhắng đảy pha ꞌhịn ꞌtáng pay té ꞌnớ bun ꞌpắn chaư ꞌnớ. ꞌMí ꞌlẹo. Ôi, ô, ꞌchí tô ꞌhứ cốc pay, té ꞌlống pay ꞌnị. Cón ꞌnớ ꞌmự sư đa ꞌmạy kén đảy. Tui ꞌnọng ꞌnhính dú ꞌmướng khong té ꞌnớ. Hả, ꞌmắn ꞌcọ chả ꞌquám ꞌnưng cáo chăm, báu pák tắn đi ꞌhại. Sín ꞌnị ꞌnớn hák ơi, pay đin phải. Dản ꞌhịn ꞌmắn ꞌcọ tiếp lỏn luống chả té ꞌnớ. ꞌMí a ꞌpéng ꞌmắn khắm khen ꞌhọt ꞌmứ pay ꞌcoi. Sín ꞌnị ꞌhọt tuôn dáo đăm. Thái ꞌnị ꞌmắn báu kẻ ꞌquám thăm. Ba bát hụt ta ꞌmá tuôn dáo. Kẻ ꞌquám thong điện. Sín ꞌnớ ꞌchớ ꞌnặn ꞌnọng đăm mắp cuông ỉn. Thái ꞌnị bếp cuông ꞌnặn cuông ꞌmắn chắng ꞌmá ꞌnớ. ꞌMự ꞌháu ꞌchí ꞌlống pay báu hảư sáo ꞌtáng khuê răng. Sín ꞌnị ải ꞌquá ơi, ꞌnặn ꞌnhắng khép póng hảư ꞌmá ꞌtọn ꞌhịn nả. Nả ꞌva Thái ꞌnị ꞌcứ cáu quang pá hák uôn. Sín ꞌnị chăm chả ꞌnớn ơi. ꞌMen đo đa. Ải ún ꞌpắn ꞌpi ơi ꞌnớ. ꞌchớ ꞌnặn ꞌpéng hák ơi, ꞌmạy ꞌtưa ꞌhứ chả đi. Đi đé. Kén ꞌpéng bua khăn ꞌhịn ꞌnớ, ꞌchớ ꞌnặn ꞌmắn ꞌcọ báu tim chế dễ lả. Nả ꞌva seng ꞌnọi ꞌnhắng ꞌchương ꞌmứa in cuông ꞌtáng cai. Té ꞌnọ ꞌnớn hák ơi, ꞌhung ꞌmá ꞌhứ ꞌchưa căn ꞌmứa pha đin đé ꞌtáng lai cai. ꞌChớ ꞌchí báu khảu hính công khay ꞌnị ꞌtan tu ꞌvẹ au. ꞌHướn ꞌcọ ꞌmí ꞌquá ải ꞌvạ ꞌquá, ꞌmí pú đuổi thùng, pú ꞌmá lai ꞌmạy. ꞌHáu ꞌva ꞌtan ꞌhá ꞌmá ꞌchang tẳng ꞌchoi hính ính. Nó khay ꞌnị ꞌchoi hính lỏng. Pú ꞌtẹ ꞌháu ꞌva pú phả đin nụ ꞌí ꞌdiến ꞌquái ꞌmội. ꞌHáu ꞌva ꞌchái ꞌlớ ꞌchớ ꞌnặn sa ꞌná hính tảu. Nó ꞌva khay ꞌnị ꞌnhắng đảy đu hák ta, ꞌhé ꞌnớ ꞌnị kiẻo kin ới chom cha ꞌnớn ơ. ꞌMen ꞌnớ đa, ải bun ꞌpắn pi ơi nó. ꞌMự chiêm ꞌtẹ ná péng ꞌhặc ới, ꞌháu ꞌva hên ꞌto ꞌí béng khửn. Lỏ ꞌva sưn khảu ꞌnẹo ꞌmá khắp lai. Phái ꞌcọ ꞌmí ꞌtẹ ꞌquá ải ꞌvạ ꞌquá, ꞌháu ꞌva sam ꞌchái ꞌháu đin pay, báu ꞌmí phả khả ꞌvạy khả cai. ꞌHáu ꞌva ꞌmạy ꞌmí ải bua ꞌhứ ꞌmen dản cô nả. Khay ꞌnị ꞌmắn au pên ải ꞌtẹ ꞌquá, ꞌháu ꞌva ải bua ꞌhứ chung khen đa tẳng ꞌnị ꞌhụ ꞌvạy. ꞌMá khắp ta tảu lả, béng ꞌnọng ꞌmắn ꞌva sắn pên sến sín ꞌnê chom cha ꞌchái ơ. Ơi, ꞌmen đó đa. Ai. Ăn ꞌchớ ꞌmí hên căn. ꞌChớ ꞌmí hên căn đa. Như ꞌnặn lai. ꞌChớ ꞌmí hên căn đa, ꞌpi ꞌnọng đa. ꞌMí dả ꞌlớng song hẳn. ꞌCốn đi chang khả ꞌmắn, ꞌmắn ꞌcọ ꞌmá đông biên hính đa. Lả ꞌnọi ꞌmá sắn pên sến ꞌnê péng ꞌhặc ới sín đỏ. ꞌVa ꞌmí ꞌhéng ꞌcọ chả khả ꞌvạy siêng dọn. ꞌMí lả ꞌhặc ới ꞌchí sat hính đa. Lả ꞌva sửa ꞌtẹ ꞌchí tốc sưn khảu ꞌlống sửa. Sín đỏ, ꞌva ải bua ꞌmắn ꞌcọ ꞌva lả péng ꞌcọ chả báu ꞌsứ đa lai. Sa ꞌla ꞌmá khắp ta, băn khửn băn ꞌnghê nhắn pên sắn ꞌquá. Sín hả ꞌva siêng khắp ꞌcọ chả, ꞌcọ hả ꞌmo siêng dọn, theo đó ải bua ới ꞌchớ ꞌnặn hả. Hẳn ꞌmí ải hưng nêu hính khửn, nả ꞌvạy khay ꞌchớ pên ải ꞌtẹ ꞌchớ ꞌnặn ꞌháu ꞌcọ ꞌva bắt dần khỏi ꞌsứ chả đảy. ꞌHáu ꞌva ꞌháu khửn sưn khảu ꞌmá ta. Khay ꞌnị nhắn ꞌháu khỏi ꞌquá ꞌmá sín ꞌnê chom cha ꞌnặn ơ. Ơi, ꞌmen ꞌnớ đa, ꞌnọng ơi bun ꞌpắn pi ơ. Ôi, ꞌmự ꞌsứ ꞌtẹ nả ải bua ới, ꞌháu ꞌva pên ꞌsứ đảy ꞌmự ꞌtẹ ꞌháu pay pú phả đin khả ꞌvạy chảu. ꞌTẹ nả hả, ꞌháu ꞌva ꞌháu ꞌcọ ꞌva báu đảy ꞌpo ꞌga ping đa. Lả ꞌva khay ꞌnị ꞌnhính béng ꞌmướng cai theo đó. ꞌVa pay hên ꞌnê ꞌvạy chảu ꞌva báu khắp ta. Băn ꞌnghê é ꞌdu hiếng pheng, ꞌmắn é ꞌnớ, ꞌtứ ꞌva pay é ꞌpo khỏi hính đa. Lả ꞌva béng ꞌnọng ꞌtáng ꞌmáng ít ong. Sín ꞌnặn ꞌnị péng ꞌhặc ới, chả báu đớng tam khảu hả. Pay é sáng ꞌháu ꞌlống pay hên ín. Ăn ꞌnị ꞌquắn chom chả ꞌchái ꞌnớ. Khay ꞌva pay ꞌpo ꞌnhính béng, ꞌchí ꞌva sai đảy ải bua. ꞌVa pay ꞌpo ꞌnhính béng. ꞌCọ chắc ꞌchí ꞌva săng, ꞌmự cón ꞌchí ꞌlam ꞌnọng ꞌcứn đảy ꞌhịn ꞌtẹ đa. Khay ꞌchí ꞌlam săng lả, ꞌmự ải ꞌva ꞌphắng ꞌnị ꞌmá ꞌcứn. Chắc ꞌchí ꞌva săng ꞌnớ. ꞌLam săng. Ôi, ꞌmự cón ꞌtẹ nả đa, lả ải ꞌnớ dản ꞌnặm. ꞌTẹ ải ꞌcọ ꞌva ꞌvế kén pả, ꞌmự đa đé ꞌnọng đé bun ꞌpắn pi ꞌnọng. Hên dản ꞌnọng dản nả đó, ꞌháu ꞌcọ phaư kin khảu. Sín ꞌnặn đó, ꞌháu ꞌnhắng đảy tảu. ꞌLọ ꞌva dản ꞌnọng ꞌtưa dú ꞌchương khong ăn đỏ ꞌhụt ꞌpắn ai. Té ꞌô đa, hák ꞌtưa sai ꞌcọ ꞌchái ꞌnọng. Ô, ꞌchớ ꞌnặn ꞌtẹ ꞌtáng ꞌlặc ꞌtẹ ꞌháu ꞌcọ báu ꞌchí săng cai ꞌnê ꞌnọng ai ơi, cai dáo ꞌháu ꞌcọ báu ꞌchí săng. Dản ꞌtáng ꞌsẹ phải ꞌsịn ꞌma ư, ꞌháu ꞌcọ bắt ép bảng ꞌsẹ ai ꞌvạu tai háng cang ꞌtáng ꞌmự đaư lo. Hẳn ꞌva ꞌhuối ꞌtố ꞌhuối ꞌtẹ ꞌháu báu ꞌchí đứp ꞌnê ꞌnọng a sai sương ai ơi. ꞌSịn ꞌtẹ ꞌcọ ꞌmí đỏ ải bua ơi, ꞌchớ ꞌnặn hả. Ôi, đứp cai đứp ꞌtẹ ꞌháu ꞌcọ báu ꞌchí săng ꞌmới dón ꞌnê ꞌnọng ai ơi, đón cai đón báu ꞌchí hăng. Phắng pú dặm ruôi cứ đaư, ta ꞌva báu chắc ꞌchí síp ꞌhuối hỏng cang đảy cô ꞌpắn theo ꞌháu báu ꞌbuôn ꞌcọ đỏ. Qua ꞌtáng ꞌnặc hảư báu ꞌbuôn theo ꞌtáng cai báu ꞌchí săng, dản ꞌtáng ꞌsẹ tảu ꞌsịn ꞌnặn ꞌnê, tảu hính đa dản ꞌtưa ꞌnọng ꞌtáng phía ꞌmướng khong ꞌpi ꞌmướng quái hẳn, lỏ ꞌtáng cai ẻm piếng ăn đỏ ꞌnọng hák ơi chom ꞌchái. ꞌSịn ꞌtẹ ꞌquá đa, ꞌchái ꞌquá sai ꞌcọ ꞌnọng. Ôi, ꞌháu ꞌnhắng đảy ꞌmá ꞌnón háng đa ꞌtưa ꞌnọng kin dú ꞌmướng khong, ꞌtẹ đỏ bới ꞌhung ꞌmá ꞌnhắng ꞌchương căn ꞌmứa nẳng. Lỏ ꞌva pú phả đin đảy ꞌcốn tỏm ꞌháu ꞌsịn ꞌnặn ꞌnê, ꞌmí lai keng du lịch in phóng chao, lỏ ꞌva ꞌmí múa sáo ꞌsé ăn đỏ. ꞌMưa đảy hên sáo hám ꞌnọi, đô đa suôn bó ꞌnê ꞌnọng hák ơi ta đảy ai ơi. ꞌPi hák tản khó ꞌnặn hỏng ꞌpéng ꞌcọ ꞌnhắng chứ ꞌnớ chả ꞌtẹ ú ꞌchớ ꞌnặn hả. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ai ꞌnhắng đảy quay video ꞌlạ, lỏ ꞌva sáo ꞌnọi ꞌnung sín tin, sứa ꞌven ta lai ăn đê ẻm seng ơi, bun ꞌpắn ai ꞌnọ. Sáo ꞌnọi pú. Sai ók ꞌmá ꞌlé tương ꞌháu ꞌnhắng khảu ꞌmá ꞌve dăng ꞌsịn ꞌnặn ꞌnê, hên ꞌto ꞌtan hính khửn. Lỏ ꞌva sưn khảu in, lỏ khay ꞌnị ꞌmứa khắp chiêu, ꞌsé ꞌnọ ꞌmá chip ꞌmứa ta đé hên nẳng. Lỏ ꞌva quay video lai ꞌí ꞌnặn ꞌnê ꞌnọng nả. Ai ơi, ꞌchớ ꞌnặn ꞌtan ꞌchắng ꞌmá giới thiệu đa seng ꞌnọng khửn khắp chiêu đé ꞌmá nả. Khék au ꞌvốn khửn, lỏ ꞌva phaư ꞌcọ ꞌva ꞌnị ꞌsịn ꞌnê ꞌnọng hák ơi ta đảy ai ơi. Có ꞌnặn chính ꞌmí ꞌtẹ ú bun ꞌmắn ꞌchái ú. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ꞌmá giới thiệu ꞌpi hính lả, lỏ báu khék ai ú, chính ꞌchư ai ꞌvua hên ꞌmá ư, ꞌchái ꞌcọ hák pên ꞌquá sắn sến ꞌlứa dản. Bế ken ai keng ꞌnọng ꞌtáng đắc ꞌmướng cai ăn ꞌnê ꞌnọng ꞌnê bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Hẳn ꞌva khắp đom ꞌpi ꞌnọng ai ꞌmứng ꞌcọ hák sắn ꞌquá, ꞌtẹ đỏ ơi pay ꞌhiếng ꞌí ké ꞌnọng ꞌí ꞌveng ꞌnặn ꞌna ꞌpi ꞌmứng hák dản. Hẳn ꞌva pên ꞌnị lả, lỏ ꞌva ꞌpi ꞌnọng ꞌsó ꞌí lai ꞌsáy ăn ꞌtẹ đỏ ꞌhua ꞌchái ơi. ꞌChớ ꞌnặn dản ꞌsứ ꞌcọ ꞌlống cai chua ꞌmá ꞌquá theo đỏ ai ơi ꞌnọ. Ôi, ꞌpưa ꞌháu ꞌtẹ ꞌhụ khắp ꞌtẹ ꞌcọ chăm bế ꞌhụ chả ꞌnê ꞌnọng ai ơi, chả ꞌquám đaư ꞌcọ dản. ꞌTo báu póng cơn đế hák ꞌtan ꞌto ai keng ꞌnọng dản, ꞌto báu ꞌchương khót ꞌquám sương. ꞌMá ꞌhướn ꞌtẹ ai ꞌmứng ꞌcọ ꞌnhắng pên đỏ sắn sến đơn giản, ꞌtẹ đỏ ꞌvới ꞌháu táo tảu sú dảo gia đình ꞌnhắng đông đắc tẻo ꞌtáng ăn đỏ bun ꞌpắn ơi. ꞌSịn ꞌtẹ ꞌquá, ꞌchái ꞌquá bun păn chai ꞌquá ꞌnọ. Té ꞌnặn té ꞌháu ꞌcọ hên ꞌí ꞌvén ꞌmá thỏng ꞌcợn đé ẻm seng ới, ꞌmóng đa ꞌvến hên ꞌí ꞌvén ꞌmá ꞌpo. Té đảy ꞌpo hính đa ꞌlạ ꞌva ꞌí ꞌô ꞌcọ pú nháư phả đin ꞌcợn đé hák quỷ quạt ꞌmắn dú bón đẳng, ꞌháu pay sắp ꞌnắm thơng dảo é ꞌquắn đun păn pi ꞌnọ. Pay sau đé ꞌhọt ꞌcứ dảo gia đình ꞌmắn ꞌva dú ꞌmướng đa ít ỏng hính ꞌquá ꞌnọng đa ải ới. ꞌMướng đa té ải ꞌva ới ꞌnọng ꞌpéng đảy pay cai. ꞌHáu ꞌva bết tham thảo đớng pay tham hính ꞌmá, ꞌháu ꞌva chếp pay đính tỏng. Lỏ khái ꞌnị sau số điện nhắn báo ꞌchoi đỏm ꞌtáng pay ꞌquắn ꞌpéng hák ꞌnọ. Ôi, ꞌmắn dú ꞌcứt thi điện nẳng. Lỏ khái ꞌnị ꞌtáng ꞌmáng sưn lan đa ꞌquá ꞌnạp ꞌnọng ới bun păn pi ꞌnọ. Lăng ꞌmá ꞌháu pay ꞌchạ tó ꞌnhé ꞌchịu ỉn ꞌmá ꞌí ꞌquắn ꞌva ꞌpo hính đa ꞌtưa ꞌnị ꞌchí pá sắn đưa ꞌsến ải ꞌquắn ꞌnọng hák ới ta đảy ải ới. Chảu hính đa báu ꞌhụ ꞌchí so pay ép ꞌquám chảu ꞌsướng ải ꞌva té ꞌnọ ꞌnớn hák ới ꞌnọ. Khắp ỉn đó ꞌnọng ải ới, ꞌháu ꞌcọ ꞌchí báu ꞌquá lai ꞌquá ꞌnạ ꞌnọng ải ới, ăn ꞌva tó ꞌnhé căn ꞌchí pá dản. ꞌVa ꞌmắn khắp hại ꞌquá lả tước ꞌlô ꞌchí pói ꞌnọng ẻm seng ꞌmướng ꞌnị pay tó ꞌnhé hua hính ꞌnớ ꞌnọng ải ꞌnớ, ꞌmí ꞌtưa ꞌmắn khắp tai nẳng. Lỏ ꞌva ải ꞌva ꞌcọ ꞌchí pú ꞌchạ tó păn ꞌnị bun păn pi ꞌnọ. ꞌMắn ꞌná chang khắp hại hảư pi ꞌnọng ꞌmướng ꞌTan sau bứng ta đé ꞌcợn đé ꞌhọt chai ới. ꞌHáu ꞌva hẻo ꞌmưa ꞌsứ té hên ꞌmắn khắp ꞌTan tó lả. Sư ꞌnọng kin dú cuông ꞌmướng ꞌháu đé lỏ ải ꞌva ới, ꞌva ꞌháu chếp pay ꞌcọ pay tham thảo ꞌpéng sư ꞌnọng ꞌquắn sai ꞌcọ ꞌnọ. Ôi, ꞌva ꞌnhắng dú nẳng, lỏ khái ꞌnị đô hính chăm ké ꞌmí ꞌnọng ải ới, ꞌháu ꞌcọ ꞌnhắng ꞌcọ pay sáo hả ꞌhọt ꞌhướn quê dảo ăn ꞌí hák ꞌva báu ꞌchư pay dú Trung Quốc nẳng, khái ꞌnị ꞌchí pá sáo hên ꞌmắn té đó. Lăng đun ꞌmá ꞌnọng ải ới, ꞌviạk ꞌváng đính ꞌtẹo pay ꞌpo ꞌí ꞌnọng hák ới, ải ꞌcọ ꞌchí deng dối đa. Lỏ khái ꞌnị pay ꞌchoi ꞌnắm đỏm hính ꞌnớ ꞌnọng hák ới, chom chả ải ới. ꞌVa pay Trung Quốc ꞌmí ꞌbuôn ꞌchí ꞌmom ꞌmá lỏ ꞌmí ới, ꞌchưa lai hính ới. Lỏ ꞌva kéng ꞌnọng ꞌtếng cá ẻng ꞌbuôn é ꞌquắn chom chả chai ới. Ép pay hên pú cắm bụi hẳn ꞌmí lai sủ khắp ăn máư ꞌnị ẻm seng ꞌnị ải ꞌmướng ꞌnị ꞌnạ. ꞌMí ꞌtưa pay in chép đảy đính ꞌnọi, lỏ ꞌva cảu khót ꞌquám sương ăn ꞌnị hák pú ꞌmắn té pên ꞌcố bản ꞌcọ é hên té đó bun păn ải ꞌnọ. Pên cốc ꞌmướng ải ꞌva ꞌcọ é hên chẻng sín ăn đó, pay é hép pay hên ꞌcọ ꞌcộc lả dảo gia đình. Ti heng pú cắm bụi ăn ꞌnị ẻm seng ải ới. Có năn tỉnh chứ ꞌmí té ải ꞌva ới, tỉnh ꞌnặn khắp yên khửn. Lỏ ꞌva té chảu kin lảu hính pên ꞌmáu ăn ꞌnạ, đảy ꞌnhính khiếp ꞌquám sương ế ꞌcốn ꞌcọ té đó. Sa ꞌvi ải ꞌva ới, ꞌbuôn hên ya ꞌnị ꞌlạ ꞌpi ꞌnọng. Ới ꞌnọ, ới pay hên pú cắm bụi ới đảy, đảy ꞌmí đảy sổ khắp ꞌpặp, pên ꞌpặp ꞌpéng ăn. Chia ꞌnạ, in đảy đảy bái khắp ꞌcọ ꞌnị ꞌnọ. ꞌMen ꞌmí sổ khắp sín pú cắm bụi ꞌmắn ꞌcọ chém hạp, chém hạp, té khắp ꞌvái đảy ꞌnọ. Khắp, ăn đảy ꞌnọ ải ꞌva ꞌnọ, ăn, ꞌmá ꞌdị lông nhé xéc cá bóng pú à. Ừ. Ăn ꞌnặn bái khé điện xéc căn. Ừ. In chu ăn ꞌnị. In chu ꞌnị. Tai ꞌhang căn ꞌnạ. Chứ báu ꞌmí máy té ꞌcọ báu thỏng té ꞌquá ꞌmí. ꞌMí mai ꞌmí móc ꞌcọ bók ꞌhọt căn khay chăm chỉ ꞌháu dú cá ꞌnị ꞌquá. Sáng a ꞌpi ꞌnọng dú cứ sớn đa chắng hẳn chảu ꞌchí pay ꞌpọ ꞌhặc ꞌtưa đét ꞌnhang au ꞌva hăng ꞌquá chắc kỉ ꞌmá tơm tuôn ꞌnhắng bók ꞌhọt ꞌquá ꞌnớ. Pay ꞌcọ ꞌnặn. ꞌPa ꞌcọ ꞌmướng khay ꞌcọ chắng sản xuất ꞌmí đai mai đai móc. Chép cá ꞌnị đa hên ꞌcọ ꞌnặn hên phủ cốn ók đi chăn ꞌva ꞌcọ són ꞌmướng khay ꞌcọ ꞌnớ. ꞌChớ pay hên ai đu đé ꞌva ꞌmí mai pé khay ꞌnặn ꞌpi ꞌnọng ới. Thế rồi. Pay ꞌcọ hên ai đu khay ai phủ. Chào ꞌpi ꞌnọng đảy. ꞌChớ ꞌcọ ꞌnặn ꞌva ꞌmí dẹk ꞌnọi ꞌnưng ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌcọ dẹk dối pay đa lỏ. Hay ꞌchưa em Seng ꞌchí pay. Chào ꞌpi ꞌnọng đảy tỏn đé ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ới.